Intant che Esdre al stave preant e fasint cheste confession, vaint in genoglon devant de cjase di Diu, i fîs di Israel, oms, feminis e fruts, si derin dongje di lui a pleton, e il popul al vaive di dûr vaî. Alore Secanie, fi di Jechiel, un dai fîs di Elam, al cjapà la peraule e i disè a Esdre: «Nô o vin tradît il Signôr nestri Diu sposant feminis forestis, cjoltis framieç de int dal lûc. Po ben, cun dut a chest, and è ancjemò une sperance par Israel. Cumò fasìn un pat denant dal nestri Diu. O tornarìn a mandâ indaûr dutis chestis feminis e i fruts nassûts di lôr, come che tu âs conseât tu, gno paron, e chei che a trimin denant dai ordins dal nestri Diu. Si starà a ce che e dîs la leç. Jeve sù, parcè che chest câs ti tocje a ti. Nô o sarìn cun te. Dati coragjo e fâs ce che tu âs di fâ». Alore Esdre al jevà sù e ur fasè zurâ ai sorestants dai predis e dai levits e a dut Israel, che a varessin agjît seont chês peraulis. Lôr a zurarin. Esdre alore, jevât sù denant de cjase di Diu, al lè te cjamare di Zuan, fi di Eliasib. Li al passà la gnot, cence tocjâ bocjade ni bevi un flât di aghe, parcè che al jere in corot par colpe de infedeltât di chei che a jerin tornâts cjase. Po dopo si fasè passâ la vôs in Gjude e in Gjerusalem a ducj chei che a jerin tornâts cjase, par che si dessin dongje in Gjerusalem. Se un no si presentave tal zîr di trê dîs, cussì al stabilive il consei dai sorestants e dai anzians, dute la sô robe e jere vodade a svinidriment, e lui si veve di butâlu fûr de comunitât di chei tornâts cjase. Alore ducj i oms di Gjude e di Beniamin si derin dongje a Gjerusalem tal zîr di trê dîs. Si jere tal nono mês, al 20 dal mês. Dut il popul al stave te place dal templi, sbalsant par chest fat e pe ploe che e diluviave. Alore il predi Esdre al jevà sù e ur disè: «Vuatris o vês fat un at di infedeltât cjolint feminis forestis. Cussì o vês fate deventâ ancjemò plui grande la colpe di Israel. Ma cumò dait glorie al Signôr, Diu dai vuestris vons, e fasêt ce che us comande, separantsi de int de regjon e des feminis forestis». Dute la assemblee e rispuindè a fuart: «Sì, o vin di fâ come che tu âs dit. Ma la int e je tante e o sin te stagjon des plois. No podìn restâ culì di fûr, tant plui che no je une vore di disbratâle tune zornade o dôs, parcè che o sin in tancj che o vin fat chest pecjât. Che si fermin i nestris sorestants a non di dute la assemblee. Ducj chei che a àn cjoltis feminis forestis, che a vegnin tune zornade distinade e compagnâts dai anzians de lôr citât e dai lôr judiçs, fin che no vedin slontanade la rabie infogade dal nestri Diu par chest pecjât». Dome Gjonate, fi di Asael, e Jaczeie, fi di Ticve, a contindarin di no, sostignûts di Mesulam e dal levit Sabetai. Chei che a jerin tornâts cjase a faserin come che ur jere stât proponût. Il predi Esdre si sielzè un trop di oms, caposfamee, un par famee, ducj clamâts par non. A scomençarin lis sentadis la prime dì dal 10m mês par scrutinâ la cuistion e a finirin di scrutinâ ducj i oms che a vevin cjoltis feminis forestis la prime dì dal prin mês. Dai predis si cjatà che a vevin cjoltis feminis forestis: dai fîs di Gjosuè, fi di Jozadac, e tra i siei fradis, Maaseie, Eliezer, Jarib e Godolie. Si impegnarin cun tant di zurament a mandâ vie lis lôr feminis e a ufririn un roc par espiâ il lôr pecjât. Dai fîs di Imer: Canani e Zebadie. Dai fîs di Carim: Maaseie, Elie, Semaie, Jechiel e Uzie. Dai fîs di Pascur: Elioenai, Maaseie, Ismael, Natanael, Josabad e Eleasà. Dai levits: Josabad, Simei, Chelaie, che i disevin il Chelit, Petachie, Gjude, Eliezer. Dai cjantôrs: Eliasib. Dai puartonîrs: Salum, Telem e Uri. Dai israelits: dai fîs di Paros: Ramie, Izie, Malchie, Miamin, Eleazar, Malchie e Benaia. Dai fîs di Elam: Matanie, Zacarie, Jechiel, Abdi, Jeremot e Elie. Dai fîs di Zatu: Elioenai, Eliasib, Matanie, Jeremot, Zabad e Azize. Dai fîs di Bebai: Zuan, Ananie, Zabai e Atlai. Dai fîs di Bani: Mesulam, Maluc, Adaie, Jasub, Seal e Jeramot. Dai fîs di Pacat Moab: Adne, Chelal, Benaia, Maaseie, Matanie, Bezaleel, Binui e Manasse. Dai fîs di Carim: Eliezer, Issie, Malchie, Semaie, Simeon, Beniamin, Maluc, Semarie. Dai fîs di Casum: Matenai, Matate, Zabad, Elifelet, Jeramai, Manasse e Simei. Dai fîs di Bani: Maadai, Amram, Uel, Benaia, Bedie, Chelu, Vanie, Meremot, Eliasib, Matenai, Jaasai. Dai fîs di Binui: Simei, Selemie, Natan, Adeie. Dai fîs di Azur: Sasai, Sarai, Azareel, Selemie, Semarie, Salum, Amarie, Josef. Dai fîs di Nebo: Jeiel, Matitie, Zabad, Zebine, Jadai, Joel, Benaia. Ducj chescj a vevin cjoltis feminis forestis e a mandarin indaûr lis feminis insiemi cui fruts che a jerin nassûts di lôr.